Salute à tutti. Salute. Allora, o Stè, simu sempre in u quadru di a festa di a lingua, hè l'ultimu filmettu chì noi vi prupuneremu oghje. Dunque, simu à i studii Brama Produzione, vi femu sempre vince, attenzione, ghjucate, perchè hè l'ultimu. U dischettu di u mare, induve vo pudete sente tante belle voce in u nostru Mediterraniu, tante belle puesie, u dischettu di u mare chì vo riceverete in casa vostra, sarà u vostru rigalu di Natale. Dunque, a canzona chì ci vulia truvà l'ultima volta, quale era? Allora, l'ultima volta era U Celu di Balagna. Scritta da u nostru amicu Dede Nobili. Dede Nobili, cantata da i Chjami Aghjalesi. I Chjami Aghjalesi, è tant'altri, è tant'altri, una canzona magnifica. È po li vuliamu propiu rende omagiu à Dede, perchè, d'una, era un nostru amicu, è hè sempre in i nostri cori, è po hà lacatu à a canzona corsa propiu un tesoru, un tesoru di tante puesie, tanti canti, è un tesoru di bellezza. Eccu. Allora, avà circhemu. Allora, emu da fà un saltu in u tempu, eh? Emu parlatu di a generazione di u Riacquistu, cù i trè pueti emblematichi, emu parlatu di a leva nova, diceremu, cum'elli a chjamavanu, di Patriziu Croce, di Dede Nobili, avà vultemu indaretu, in l'anni 50. Si pò dì. Si pò dì, in 50, 60, ma sapemu chì ste canzone sò cantate ancoghje è ripigliate da tanti cantarini. Dunque, demu l'indizii per truvà una canzona è i so autori. Dicu i so autori, perchè mi pare ch'elli sianu dui. Dui. Ok. Allora. Allora, u primu indiziu hè chì sta canzona menta un mistieru, diceremu. D'accordu. Un mistieru appena particulare, ma un mistieru quantunque, hè un mistieru. Iè. Un mistieru, diceremu, micca cum'è oghje. Ma ci sò sempre ancoghje. Sti mistieri quì esistenu sempre ancoghje. Eiu ne cunnoscu. In paese ghjunghjenu à vende a roba. Bon. Sè tù a dici. Nò. Allora, dunque, un mistieru, eiu possu dì chì a persona chì si parla in sta canzona hà una settantina d'anni è ch'ella hà una barba bianca. È ci n'hè un altru indiziu, forse, o nò? O basterà cusì? Nò, danne un antru. Chì si pò dì? Eiu possu dì chì m'arricordu chì quelli chì facianu stu mistieru pigliavanu a Scala di Santa Regina. D'accordu. Hè detta in a canzona, eh? Iè, hè detta in a canzona. Dunque, dui autori, eh? Dui fratelli autori. Dui fratelli autori, eccu. Allora, avà, hè digià trovu, ma noi emu à cuntinuà à dà vi l'infurmazione cù e nostre canzone. Ok, allora cumenci tù, o Patrizia? Cumenciu eiu, d'accordu. Allora, dicu quantunque un mo vogliu, cù sta bella canzona chì si chjama, una di e mo preferite, A mula è u zitellu. Quandu u mo babbu purtava a so mula ind'è u pascu, quasi sempre cù una trava per accurtalli lu passu. À mè mi facia qualcosa di una vera inferma, pasce o cusì poca roba sopra un campu di lusarna. Paria cum'è un dispettu studiosu in l'altu u mondu, serratu, pulitu è nettu, è verde da cima in fondu. È tutte e sere Muvrella dava sempre una piantata di capu sopra Murella, cum'è per essa aiutata. Babbo, ellu era troppu onestu per avenne cumpassione. Ci vulia à incurdallu prestu è forte lu cavizzone. È Muvrella tracullava senza metteci primura per esse di ùn truvà vicina tanta virdura. È eiu tenia caru à babbone, perchè l'avia una mula nera, micca una ragione per ùn falli tastà nulla. D'Isabella inghjuliata è ùn avia abbastanza è di vedela cappiata era più chè una speranza. Dunque sò cullatu solu per avè pressu lu sirnaghju, poveru à mè, indughjosu, furlane ci n'era un paghju. A mula è u zitellu. Una zitellina di tempi fà. Iè. È po quessi sò i mo lochi chì cunnoscu eiu. Ah, iè, iè. È po e mule c'eranu in tutti i paesi, è ghjunghjianu cù e so tintenne, i so pumponi, tutte. Mule, sumere è cavalli. È cavalli, è carrozze à e volte. Iè. Allora, Ostè, cuntinuemu. Allora, tù cosa ci canti avà? Eiu vulerebbe cantà una di e mo preferite di st'autore, chì si chjama L'Aliu, è sò sempre i mo lochi, i mo rughjoni, è tuttu ciò chì cuncerna cose chì mi sò particularmente care. Care. È emu sceltu ognunu a nostra canzona preferita, eh? Perchè ci n'hè canzone di st'autore, eh? Tante, tante. Allez, L'Aliu. Cù la doce pannuata ch'hè nata cuntrariata è chì cerca ancu à l'asciutu, mezu aiacciu sufrutu, quellu chì sottu à i pintoni ci azzinga i so raigoni, quellu chì u tempu sonde è chì ùn perde mai fronde. Sì tù l'aliu, sì tù l'aliu. O virdura di guadagna, È arburu di cuccagna, chì sà pè tene la cara, quant'ella tene una ciara, amicu di e vaccine, quandu l'arba piglia fine, è chì u to ambu assù, li porghje mezu ripastu, sì tù l'aliu, sì tù l'aliu. À u tempu di l'invernu, quandu è chjù è basi infermu, quale hà una legna secca, à u tagliu di l'accetta, cù un pezzu di pane untu, quandu u sognu hè appuntu, quale cunsola a paura, cù un buccone in natura, sì tù l'aliu, sì tù l'aliu. Insitatu à i grechi, binaettu à i preti, no lascemu fà u focu, solu tù sarè in dolu, pensu chì sarà un piccatu, chì ùn pò esse perdunatu, è chì quellu chì u face si ne piglia ancu a pace, chì tù sì tù l'aliu, chì tù sì tù l'aliu. L'aliu. Allora, queste sò canzone chì ci dicenu quant'ellu ci vole à curà a natura, quant'ellu ci vole à fà casu à a nostra furesta, eh? Si sà chì ci sò e malatie, è quì eranu digià canzone chì mettianu a ghjente, l'eculugia, l'eculugia, eh, chì dicianu à a ghjente: fate pianu. È po ci hè ancu u simbulu di a pace, parlendu di l'aliu, chì hè ammintatu sicuramente. L'aliu hè un arburu magnificu. Allora, ghjè l'ultimu filmettu chì no avemu prupostu oghje, ùn vi scurdate chì ci hè da vince ssu dischettu di u mare, è ùn vi scurdate chì a festa di a lingua ghjè tuttu l'annu, eh? Allora, videte cum'è a canzona ghjè bella, ghjè u spechju di a nostra storia, u spechju di a nostra sucetà, è chì pudete amparà à parlà ancu cù a canzona, è po dinù pudete andà à amparà à praticà a lingua, a sapete. Dunque, festighjemu a lingua tuttu l'annu, dapertuttu. Parlemu dapertuttu è cuntinuemu à falla vive. À falla campà. Eccu. Ostè, allora, dicu avvedeci. Allora, salute è dimu avvedeci à tutti, è po forse à ritruvacci in carrughju, à un antru mumentu. Allez, avvedeci à tutti. Salute. Hè l'ultima. Hè l'ultima. Dunque, s'ella hè l'ultima, bon. On peut repartir.